Mba i mba Aôndo, ne mba nena nyian a? Yô, shi ver nen ato. M ngu wan ishember kwagh kpeghee nahan u m fe, shi m soo ôron ne yô. Tsô Mbafiliti ve kohol akumautya ve, ve va haa hen agar u Soko kua Aseka, er ve nôngo ityav ve ior i Iserael. Iserael kpaa, ve kohol akumautya ve, ve da haa shin pev u Ela, er ve kpa ve nôngo ityav ve Mbafiliti. Shighe ne i lu Saulu lu tor u Iserael. Nahan yange se mbuer a yô, Mbafiliti ve lu a or u gbende gbende ne, i yilan un er Goliati u Gati. Gati la lu anmpiaven u ken Mbafiliti, lu hen pe Goliati ne due je la. Nahan man i yilan un zevela i sugh a anmpiaven na la, er Goliati u Gati. Nahan Goliati yan a due hanma iyange yô, pepe man aikie, a va tuhwa akumautya a Iserael ken iti i iev mbi mbaaôndo vev mba ve Mbafiliti, man wen Goliati civir la. Nahan a tuhwa ve, a kaa je er ve lu, ior mbala ve lu a or u nana fatyô u va tan ityav a na ya, Iserael tindi or la nahan, wen una nôngo ityav a or la. Nahan aluer wen una hemba or la yô, ior Iserael cii ve hingir ikpan i ve Mbafiliti. Kpa aluer ka ve ve hemba mba ior i Iserael yô, kape ve di kpaa lu je la, ve kpa ve hingir ikpan i Mbafiliti, shin Iserael kpa shi una hingir ikpan ve. Or u nan hembe la cii, ka nan na kôr ugen la kpan ye. Nahan hen shighe u se lu ôron kwagh ne, hanma iyange yô, or ne una va lam je, ior i Iserael mbautyav ve nyôngoso ve yem ken ijime, sha ci u ve lu cian, ve lu a or u lun gbende gbende taven er ka or u Filiti ne ga. Gadia or ne, ya tav kuma angahar 9, ka 9 feet je la. Hen ayange ne, ken zwa Ubature ya ka i yila er, the man was a giant. Lu a gbende iyol, i kaa er iwange na i ya u gbenger la, u kuma na kuma or la tseegh kpa, iyuhwan na ya i lu kilogram utaankarahar. Nahan or ne shi a hua ikyav mbi tswam iyol, cica cii cii shin angahar, vanger man sha ave. Ya i lu kwagh u nana va ikyua a na ga. Nahan ior lu cian. Se mbuer a iyange igen ken gar u Yuda, ken Betlehem, ken Efrata. Orgen i yilan un er Yese. Yese wan u nomso u sha anigheni i yilan er Davidi. Nahan Davidi ne kuran un ilev. Sha ci u mbayev nav mba utar mba vesen kpa ve vande lun ken utya ve tor u Iserael, tor Saulu. Mbayev nav mba yange ve vande lun ken utya lu Eliabi, Abinadabi man Shama. Yô, mba ve vande lun ken utya. Nahan a nder yila wan na Davidi u nomso u sha anigheni ne, wener a mough, a za, a da nenge anmgbianev nav ve lu ken utya yô. Shi una zaan yô, a tôô kwaghyan a da na ve. Shi a tôô atumba a uma a da na or u hemen u mbautyav, pe mbayev nav ve lu nôngon num ve ior i Iserael la. Nahan Davidi maa mough undu ilev mbila ve or kuran ilev ugen man a yem. Davidi ne lu gumor. A da nyôr yô, lu shighe u or u gbende gbende ne va lu va tuhwan akumautya a Iserael je la. A ungwa kwagh la taver un, a pine un a u, ka nyi kwagh ne? Mbautyav maa ve kaa a na er, kape or ne hanma iyange yô, ka a va nyôr hen a ve, a tuhwa ve zan zan je ne, pepe man aikie banen u van ga. Nahan mba ungwan kwagh ne yô, ve kaa er, a pine ve, nahan or u nana hemba or ne yô, ka nyi tor a we a wa ishima u una eren nana? Ve kaa a na er, tor una na nan wan u kwase nana yem. Her tseegh ga, una er a tsombor u or la dedoo, shi una na nan inyaregh. Nahan kwagh ne, Davidi kaa un ner, wen jim jim yô, una za tar ityav vea or ne. Nahan ze ôr u ve ve nahan yô, ior ungwa maa i ôr kwagh ne zan zan da gba sha ato a tor Saulo. Hiihii anmgbianev mba wan ne mba vesen ve vande kaan er, We wan ne, u van ngu va pinen kwagh u ku lu tsa hen sha ci u nyi? A kaa er kwagh kpa una kera pine gaa? Davidi je la, a kaa Eliabi er kwagh kpa una kera pine ken lu tsa gaa? Man a kaa hijir la sha, a yem ve lu gen. Nahan tor pa pine Davidi shin, i zan a Davidi ishigh ki tor yô, tor pine Davidi er, We Davidi, we wan ye, i kaa er u kaa we nyi? A kaa wen, wen una za tar ityav vea or u gbende. Tor kaa na wen ngu wan ye yum. Or u gbende la iyev na je nôngon ityav. Man u ngu wan ye na, u fatyô u nôngon ityav vea or u gbende ga. Nahan kaa wen, wen kuran ilev mbi ter na. Man ka una kuran ilev mbi ter na ken tar ikyôngo yô, ka a lu bea shin begha la, ku ne va, u va kôron maybe wan nom iyôngo nahan yô, wen zenda nyam la, wen za, wen da kôr i, wen dugh wan iyôngo la ken zwa u nyam tswam la. Nahan wen fa, ka sha agee na ka wen hemba nyam la wen ngohol wan iyôngo la ga o. Ka sha agee a Aôndo, ka Aôndo ka a lu a na ve un fatyô u eren kwagh ne ye. Nahan er nahan yô, maa tor kaa er, ya za ase, Aôndo a lu a we. Maa tor Saulo tôô akondo na, wua Davidi iyol, er Davidi er za ase, za nôngo num vea or u gbende gbende. Davidi huan akondo ne yô, maa gba fan ityô u ningir ga. Wen er wen u huan akondo ne varen un ga, na una fatyô ga. I er akondo la i ver ken inya. Maa Davidi a tôô gbough na ku a vande lun a mi kuran ilev je la ga. Maa za uwegh inya, sange awen akôngo ne ataan, a wa shin mzu na shin ikpa na je la, man a mough, Bibilo kaa er iyan sa kwan, maa mough gba yemen sha hwanger u ityav. Nahan or u gbende gbende Goliati gba nengen a na yô, maa gba sen un. We ne, m ngu wan iwua shin u mough u van u va nôngon ityav a mo yô, u tôô anwenem u lu van a mi, kua gbough u lu van a mi. Nahan or u gbende gba lu van, Davidi gba maa mough sa kwan u da kohol wen. Mba da nôô yô, u ve yem u hii nu nôngon ityav nahan, maa Davidi maa dugh iwen môm, a vishi iwen la, maa iwen la yem jighilii da mande or u gbende gbende sha icul, maa iwen la sen nyôr tema or ne ken ityough, or ne maa yem jighilii gba cii shin inya. Davidi de her la ga. A kar ayem, a za tile sha or ne, tôô isanker u or ne u yan lu a mi lu tan ihyagh la, a kper un la ityough, maa a ta kera. Kape yange Davidi hemba or ne a sanker ishigh je ne. Gadia er Davidi lu van sha or ne je, or ne hii u tuhwan Davidi, wan un ifan iyol ken iti i er mbi wen Goliati civir la. Goliati yan civir Aôndo u akumeasha ne ga, yan civir ieev. Nahan lu wan Davidi ifan ken iti i ieev mbila, kpa Davidi kaa a na wener, wen yô, ngu van sha a na, tuhwan wen, shi ngu van sha a na a dagi man iwange, kpa wen yô, wen va u va tan ityav a na ken iti i Aôndo na. Aôndo u akumeasha, man Aôndo u akumeautya a Iserael cii. Ka kwagh u yan Davidi ôr a na cii ve, dugh iwen na, vishi ken, da ta un ha icul je ne. Nahan er yange or u gbende gbende ne gba hen inya je, man ishima taver mba ior i Iserael, man ve gova, ve kar ayem, ve yem ve da dondo sha Mbafiliti mbala, yan ve zenda ve tsan zan ve nyôr ken Gati, kua agar agen ne mba Ekeron, nahan ve nyôr ken, yange ve ya Mbafiliti sha, ve hemba ve. Nahan er Davidi gba yan gber or u gbende gbende ne ityough yô, tôô ityough kira yem a mi, da ver ken Yerusalem. Gema di ikyav mbi tswamev mbi or u gbende gbende la yô, tôô da ver ken tenti na. Tsô tor pine kurutya na Abener er: Ka hanma wan ye ne? Ka hanma wan ne, ka wan u ana? Nahan a kaa wener da va a gumor la, Abener man yan da va a Davidi. Davidi shi va gba sha mi, ôr er un lu wan u Yese, u ken Eferata, ken Betelehem, ken gar u Yuda. Kape yange Davidi shi pase wang pe un dugh je ne. Mbayev mba Aôndo, ne fa er ka we er kwagh una doo shin una vihi kpa i pine ormaren wou yô? Shi ne fa er wanye kpa ka nan fatyô u wasen u yiman mbamaren mba nan ne, tar u nan shin makaranta u nan je kpa. Aluer i pine kwagh wou nahan, ka i lu sha ityôkyaa i dedoo shin ka i lu sha ityôkyaa i bo? Mbayev mba Aôndo, u ngu a tahav mbu yiman tar wou, er Davidi yange yima nahan. Sha ci u yange kaa wener, ôr a or u gbende gbende la er: U ngu van sha a mo a udagi man usanker, kpa mo yô, m ngu van sha a we, u va nôngon ityav a we ken iti i Ter Aôndo u akumeasha, kua shi Aôndo u akumeautya a Iserael, a u bamen, u bamen un hanma shighe la. Nahan yange Davidi lu a sanker ga, kpa hemba or u gbende gbende u Mbafiliti. We kpa u fatyô u eren kwagh nahan. Yange Davidi fa Aôndo. Ka kwagh la yange fatyô u zuan a agee her Aôndo, a hemban Orfiliti ne. Aluer u ngu a fa Yesu ga, Wan u Aôndo, yila un a va, a va lu Ter wou. Ôron wer, Yesu va lu Ter, mo kpa m lu wan wou. M fa u sha mi eren ishima you yô, ungwa ga. Kwagh ugen yô, ôron nen Bibilo. Shi u môm môm na di ôron we u fatyô u eren kwagh u vesen shin u dedoo u wasen ior ga ga, ungwa ga. Sha ci u kwagh u se ôr ken Bibilo ne tsitsa cii cii, u ôr 1 Samuel, ityough ki sha 17 la, u zua a mi cica cii cii. Hemban cii je. Lu nen dedoo. Saa shighe ugen shi me hide me va hen a ven ye. Ne ungwa ga.